Bix a beele'ex, in k'aaba'e' Elisa Chavarrea. A nombre del Gobierno del Estado de Yucatán, a través de la Secretaría de la Cultura y las Artes, le damos las gracias por continuar con nosotros en esas actividades de Aprendamos Lengua Maya. El día de hoy hemos preparado unas cápsulas en el marco del Día Internacional de la Mujer, por lo que estaremos repasando algunas palabras y posteriormente leeremos un fragmento del poema de Carolina López. Ella es una mujer mayahablante, escritora. La primera palabra es boox, que es negro, boox, negro. Tenemos úulum, que es pavo, úulum, pavo. Tenemos k'óobem, cocina, k'óobem, cocina. Tenemos xamach, que es comal, xamach, comal. Tenemos pak'ach, que es tortear, pak'ach, tortear. Sak, blanco, sak, blanco. Che'ej, que es sonrisa, che'ej, sonrisa o sonreír, che'ej. Tenemos piik, que es fustán, piik, fustán. Ju'un, que es hoja, ju'un, hoja. A continuación leeré un fragmento de este poema de Carolina López que se llama Boonilo'ob. Boox u yúulum in chiich, boox u lu'umil u k'óobem, boox u xamach tu'ux ku pak'ach, boox je'ex u tuk'nel u yich in yuume'. Sak u che'ej in ki'ichpan xma', sak je'el bix ki'ik in waaje', sak je'el bix u piik in kiike', sak je'el bix u boonil le ju'un tu'ux kin ts'íibo'. Espero que hayan podido identificar las palabras que repasamos y que lo pongan en práctica. También los invitamos a consultar la cartelera que se ha preparado para ustedes en el marco del Día Internacional de la Mujer. Tak tuláak' k'iin. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.